Alors ozordi nou'n arive Mont North East Point, kot lo compound lopital North East Point, e osi annan sant Mont Royal. E sa sant pa'n la bokou letan, akoz parey nou konnen, annan lensandi kot the original center ki ti baze Hermitage. Se Hermitage? Hermitage, ben Forêt Noire, ti pran dife. Alors bann pasyan, bann kliyan i vin isi pour fer reabilitasyon. E avek mwan se Robert. Robert, 15 an ou travay avek sant Mont Royal, alors entrodwir ou, e ki ou rol kot sant ozordi zour? Mwan mon apel Robert Moumou. Mon konmans avek sant Mont Royal 98. Letan mon ti fini lekol, mon fini lekol Politeknik, mon ti ganny train konman en social worker. Mon fer sertifika dan social work. Apre, letan mon ti al fer work attachment, mon ti war mon ti en pe zenn fer bann kes dimoun, sirtou probasyon. Mon ti en pe efreye avek bann kes, akoz mon ti war mon en pe zenn, prezan bann kes en pe tro konplike. So, mon ti al NYS, e mon fer 4 an animater NYS. E basically, travay ek zenn. Wi, e i pa en desizyon ki zanmen mon'n regrete. It was the best thing mon'n kapab fer dan mon lavi, akoz i'n basically build up mon leadership skills pour sa ki mon ete ozordi. Apre, i'n permet mwan pour travay avek nenport ki dimoun, akoz ou annan, par egzanp, en cluster 40 zanfan, 40 adolesan, so pour manage zot, so pour kontrol personalite, pour motivasyon, mobilizasyon, so i'n vreman en gran loportinite pour mwan, kwa. I'n vreman devlop mwan, e menm ed mwan pour al lo mon bann prop febles. Par egzanp, mon rapel en fwa, premye lensidan ki ti vreman konman sakouy mwan pour sorti dan mon lakok was letan animater ki ti lo duty ek mwan ti ale kit mwan pour premye fwa avek 40 manrmay. Oh. E bann la donn bal, kas lebra, bann la tenny kouran, ben call PUC. And after the incident, mon dir, "Oke, sa louvraz is one of two things. Either ou be serious or ou al dan lakour." So, depi sa zour, mon deside, oke, mon pou vin serye, pran sa louvraz si mon pe fer serye. E de la, i'n en lamars ase fasil. An menm tan, mon'n kapab devlope, mon'n kapab deal ek bann sitiasyon ki'n vini. E menm mon ganny promosyon within sa striktir pour vin animater rezyon. Apre, pour rezon personnel, sosyal, mon sipoze al 2 an NYS. Apre mon dir, mon war mon kontan, mon fer 4 an. Apre pour rezon personnel, mon ti bezwen arete pour al, akoz mon pti frer ti monte NYS. Mon ti reste li avek mon ser. So, mon dir, "Oke, mon bezwen desann pour li kapab monte." Pour annan en balans lakour. E de la, mon konmans entegre avek sant Mont Royal inisyalman konman en volonter. E apre, an 98, an Me 98, mon ti rantre konman staff dan lekip e mon la ziska ozordi. Diferans ant ler ou ti antre dan sant ek la ozordi? Letan mon ti konmanse, sa domenn ti pratikalman enkoni pour mwan. Mon ti annan leksperyans, en pti background at least lo social work, en pti gin. Me selman domenn adiksyon, reabilitasyon ti nouvo. E i'n vin en gran leksperyans pour mwan, zot ti anvoy mwan lo attachment. Par egzanp, mon ti fer 3 mwan Singapore. E la osi, i annan bann lezot keksoz ki'n arive lo mon laspe personnel. Par egzanp, dan bann 94, mon ti konmans pe afilye avek bann serten group kretyen. E letan mon ti Singapore, actually, mon ti ganny mete dan en sant kretyen, sant adiksyon kretyen. E la, i'n vin en lot leksperyans ansanm. An menm tan pe aprann travay, an menm tan pe devlop ou as a person. E sa i'n vreman ankor met en fondasyon for e solid. By the time mon ti retournen, prezan mon zis kontinyen. E mon war mon lekor pe grandi, ankor pe sirmont bann mankman ki annan dan ou menm. Par egzanp, konfidans pour koze an piblik, pour konmans debout lo de lipye, pour konmans konfront, pour konmans fer bann sesyon fanmir, eksetera. E la, dousman dousman, i'n devlope avek bann input ki bann dimoun in mete pour mon ti konmans, mon al avek en counsellor, mon al senior counsellor, mon fer programmes coordinator, e la mon pe fer direkter sant Mont Royal. Sant li menm, lakantite dimoun dan sant in ogmante avek bann lannen ki'n pase. Me ler nou get sant li menm, zot pa pe zis get bann dimoun ki droge, me osi bann dimoun ki annan adiksyon avek lalkol osi. Alors, ki mannyer zot fer sa balans? E an menm tan, ki mannyer zot in sanz progranm pour esey travay avek bann diferan, akoz adiksyon, wi, me sitiasyon in vin diferan avek bann lannen ki'n pase, mon mazinen. Alors, ki mannyer ou'n kapab cope avek sa? Nou lapros se de vwar drog. Se nou spesyalize dan drog. E lalkol i zis en drog. E nou kontan dir, i annan diferan kalite laform drog, i annan drog likid, i annan drog solid. Wi. E nou vwar lalkol konman en drog. E nou, bokou dimoun pa ti konpran, nou ti pe entegre, par egzanp, bann dimoun droge avek alkolik ansanm. E par egzanp la, mon sey konpar eroin avek lalkol. Ou war en kantite bann menm konportman dan eroin avek dan lalkol. Par egzanp? Par egzanp, ou war en dimoun i pou koz lalang, ou war en dimoun i pou vol keksoz dan lakaz. Ki avek eroin, son kantite larzan ki i pou vole pou pli gro, akoz kantite larzan ki i bezwen pour aste sa drog. Me ouswa ou war en dimoun, lafen dimwan, i pa anmenn larzan ditou. E zis i al bwar en wikenn antye. So, ou war preski menm pattern, en? Dan denial, pa koz lo la, oubyen bwar tonm sek, oubyen li pike, i ganny en high ater. So, ou war sa similarite parey. Selman zis eroin i pran en lanpler bokou pli o, kot zot kapab tonm dan prostitisyon. Me bann dimoun ki dan lalkol osi, ou kapab war zot pri lo gento, dan lakanbiz, par egzanp, kot i vin en lesklav, kot i balye dan bomaten, i al rod gas, i asize, i dan sa landrwa, i kapab kwi manze, e i pou ganny peye avek lalkol, to the extreme, en. Me ou war sa menm eleman osi avek eroin. So, nou ti konmans aktyelman avek lalkol, apre nou'n antre dan kanabis, akoz ti demann, apre nou'n shift dan eroin osi. An menm tan, kan nou konmans ganny bann test, nou konmans war bann portre ki pe penn. E la ozordi, nou kliyantel i preski lanmwatye eroin. Lalkol ti'n diminyen, la i retournen osi en sel kou. La preski lanmwatye eroin, lanmwatye lalkol. Ki pe arive dan nou sosyete ki annan sitan sa logmantasyon? I annan plizyer fakter. I annan dimoun i blanm plizyer keksoz. I annan en fakter ekonomik. En keksoz ki mon'n war se ki ozordi dimoun i annan en pti gin plis larzan dan zot lanmen. Ou pou dir pa tou dimoun, me selman son purchasing power in ogmante. Lontan, par egzanp, si ou purchasing power i ba, ou konsantre lo manze, lo bann basic needs. Me pli ou annan en pti gin larzan plis, so ou konmans venture dan bann lezot keksoz. Apre, i annan osi sa pei in ouver avek tourizm, par egzanp. Tourizm in devlope, tou nou'n sorti from en, mon pa tro rapel si annan star bann letan, soudennman en stream five star haut de gamme. E sa bann laport ouver i deza anmenn avek bann kliyantel ki annan serten bezwen. Apre, i annan bokou nou bann zanfan ki'n al liniversite, konpran? I annan bokou dimoun osi, par egzanp, an 93, mon krwar, letan pei in ouver avek lademokrasi, ti annan kantite dimoun ki ti'n al overseas an azil politik, ki'n reantre. Wi. E mon krwar dan Sesel avek bann sa eleman dyaspora, i apel sa, kot i annan bann Seselwa pe viv aletranze, i en fe ki Seselwa i pe enplike avek bann Jamaican, bann par egzanp, Kanada, Langleter, avek bann dimoun ki dan bann tranzaksyon drog serye. Yeah, yeah. I en fe. E letan bann dimoun i retournen, zot pou anmenn tou sa bann mers. I annan osi louvertir avek teknolozi ki'n arive, e bokou plis dimoun pe ganny akse avek. Par egzanp, nou war lendistri lwe fim pe mor, e soudennman internet in take over, downloads. Downloads. E ozordi, avek en telefonn mobil dan mon lakaz, mon kapab ganny akse avek nenport kwa. Mon kapab lo en lans, mon ganny akse avek nenport kwa atraver internet. So, i fer ki dimoun i annan bokou plis lenformasyon. Apre, i annan en lot kiltir ki devlope, en espes kiltir lanmizman, mon apel li. E dan lanmizman i annan eksperimantasyon. Par egzanp, mon pe get en trend ki pe devlope, ki fay konmans ler pou nou koz lo la, sa trend avek sa espes pip Arab la. Sa, i apel sa, mon bliy son non la. Non pa vin dan mon latet. Shisha, shisha, wi, shisha. Wi, shisha. Wi, sa ki bann Arab i servi la. Wi. Epi, anfet, i pe vann an vil, mon demann mon lekor, be ki mannyer ki sa i oke? E personn pa pe koz lo la. Mon pe war lo Facebook, par egzanp, mon annan en zanfan, i vin kot nou, son paran in donn li en shisha. I'm like, mon paran in al travel, in anmenn en shisha pour mwan, I'm like, what? Pour mwan, it's like, en? Ou paran i konnen kwa sa? Wi, i donn mwan, mon servi dan mon lasanm. I'm like, be, mon fer riye, mon dir, be, the next time i ale, dir anmenn en fizi tou. Akoz ou... E ou pe met en zouti dan lanmen ou zanfan. Egzakteman. E pa neseserman en zouti lager, me en zouti ki ki pou detri li. E basically, i pe fim sigaret, I mean, nikotin avek en flavor, oubyen i pou met en pe kanabis ladan, zot melanz avek lalkol, e a mon dir, i annan tousala, tou sa keksoz ki pe arive, at the same time, i annan sa issue ekonomi osi ki'n vini, kot in afekte bokou dimoun. At the same time, in afekte en de fanmir. Me selman mon santi pour dir i annan tou sa bann eleman ki nou pe deal avek. Apre, i annan sa eleman kot dimoun, letan lavi vin en pe pli stressful, pa tro konnen ki mannyer pour deal avek problenm, pa tro konnen ki mannyer pour deal avek presyon, e nou tant pour rod rekour dan sibstans. Me selman sa, par egzanp, en keksoz mon pe vwar sa devlopman dan nou kiltir. Par egzanp, lontan ou al lo lans, lo lans i vedir trankilite. Wi. Ozordi ou al lo lans i vedir tapaz. Egzakteman. Ozordi landrwa kot ou al parti, lontan nou ti al piknik lizour, koumsa nou al piknik aswar. Tou sa bann nouvo devlopman ki pe vin dan nou kiltir, par egzanp, ou tann bann zenn pe koz ou parti bwar, kot zot fer seks tou kalite, ki lontan ou pa ti tande, me tousala i bann keksoz kot i pe antre dousman, dousman, konpran? Devlopman kiltir, globalizasyon, se dan plizyer lakoz. Apre, i annan leksplozyon bann komodite, par egzanp, lalkol. Avek marse lib ozordi, lontan ou ti koz labyer SeyBrew. Konmela ou koz en, mon pa konnen, mon pa konn non, ou war kouler. Prodiksyon, demann pour sa bann prodwi in ogmante. Par egzanp, lalkol, bokou dimoun pa konnen, laplipar lalkol ki Seselwa i konsonmen, i prodwi Sesel. Wi. E bokou bann kalite prodwi lalkol ki lo letazer ozordi pe prodwi Sesel. Well, en lot laspe ki nou pa pe koz lo la, se son lefe lo lasante, lasante piblik. Egzakteman. So, i annan menm sa linyorans lo en kantite size at the same time. So, mon fason mon eksplike. En de dimoun i dir i annan pour fer avek moralite at the same time. So, i annan tou sa bann eleman ki arive at the same time dan sosyete. Konpran? Even, par egzanp, mon, letan mon al en parti, mon dir mon pa bwar e tou dimoun i get mwan konman drol. Konpran? I annan sa eleman, par egzanp, mon al lekol, mon dir ek zanfan, be, pa bezwen bwar, ouswa mon pa servi lalkol. Zot dir mon ser, non, ou pe koz lalang ek nou, ou bezwen bwar par la aswar, letan dimoun pa war ou. I'm like, non, pa bezwen bwar. Konpran? I annan tou sa bann eleman ki vini, ki mon pa konnen kot sorti. Be ki bann zenn i annan avek, i annan peer pressure, i annan sa, si mwan en zonm, mwan en garson, mon bezwen fer serten keksoz, mon bezwen konport mwan dan en fason. E tou sa bann presyon pe vini dan sosyete at the same time. Nou pe osi annan en lot issue, kot nou ganny nou bann dimoun ki annan, bann dimoun ki dan sansibilizasyon, bann dimoun ki at the forefront, pe advocate. Bann dimoun ki prezan i vin en kalite sitiasyon osi avek, nou pe dir sa, en kalite sitiasyon kot prezan, waw, ou pe bezwen ou menm, ou prezan mentenir en serten lifestyle, ou pa annan dwa ganny war pe bwar en labyer, ou pa annan dwa ganny war pe fim en sigaret. Lekspektasyon ki be sanse ou pe dir, pa bwar, pa fimen, ki prezan konmsi ou practice what you preach. Me, ou konnen, sa ki nou pe prese, se ki ou fer li avek moderasyon. Avek moderasyon. E as long ki ou pa pe fer li pour dezord, pour sou, pour perdi kontrol, me ou fer li dan fason respektab, me konmsi nou pe konmans en kalite sistenm pour dir, be, ou pe dir mon pa fer, ou fer ou, which is, mon pa war sa konman en Bon, malerezman, i vin avek ou teritwar, konpran? Par egzanp, mwan letan dir mon al en maryaz. Le moman mon dir, demann mwan kestyon kot ou travay, Mont Royal, dan lespas 30 minit, laplipar dimoun ki lo latab avek mwan in disparet. Oubyen si asiz lo latab avek mwan, i pou donn leskiz lo son konsonmasyon lalkol. Konpran? So, sa mon aprann i vin avek teritwar ek louvraz ki mon fer. So, dimoun i annan lekspektasyon, actually, nou bezwen lead, mon santi pour dir ou bezwen lead par egzanp. Dizon, par egzanp, mwan, menm tan mon louvraz mon fer, mon prese. Konpran? Mon prese dan legliz. Be fason ki, sa ki mwan mon dir, en keksoz ki mon aprann, se ki mon krwar Labib koz lo la, pa kapab met fardo lo en boug ki ou menm pa kapab anmennen. Konpran? Mon panse pour dir ou bezwen, si mon dir sa, mon bezwen kapab demontre at the same time. Pour dir, sa ki mon pe koz ek zot lo la, i en keksoz ki praktikab, i en keksoz ki pa far off, i en keksoz ki posib fer, konpran? Par egzanp, avek nou bann kliyan, nou montre pa koz lalang. Be, letan en sitiyasyon kot se pa en kliyan pe call pour dir li, be, dir mon pa'n call, mon bezwen dir, be, sorry, nou montre li pa koz lalang. So, mon annan devwar vizavi li pour mon fer the same thing. Akoz si li i pick up pour dir mon fer, so, mon vin en ipokrit. Konpran? So, i annan sa, malerezman, mon apel sa lotorite ou gannyen par lentegrite. Unfortunately, it comes avek teritwar, lotorite ou gannyen avek entegrite. Dan lakour, si mon dir ek mon zanfan, pa fer en keksoz mon fer, most probably zot pou fer, zot pou fer devan mwan, vin menm defiant at the same time, akoz mon napa lotorite pour koz lo sa size. So, lentegrite i mars ansanm avek lotorite. So, ou bezwen show by example to some extent. Menm at least in a public life, konpran? Par egzanp, Sesel nou ankor pe ganny maske, par egzanp, Lerop, si ou en public figure, zot pou rode ki ou pe fer, even the public life becomes, I vin piblik. I vin public. Ou private life i vin public life. So, zot tay deryer, zot pe rode kote ou al vakans, ki ou fer, ki ou fimen, ki ou prodwi, ki disko ou ale, kote ou ale, epi ki ou koze, ki ou frekante. So, tou sa bann issue, me i vin avek teritwar, mon panse. Be avek mwan pe koze, pe mon bring up sa sitiyasyon teritwar. What about teritwar en paran? Teritwar en dimoun ki responsab en zanfan. Sa dimoun ki responsab en zenn. Li osi, i menm zafer. Avek, mon pe dir ou, be dimoun i kestyonn bann ki advocate, bann ki devan pe esey senm sa bon mesaz. Me on the other hand, mon annan, par egzanp, en paran, me li osi en legzanp pour son zanfan. Li osi en legzanp pour zenn. E an se moman la, sa issue parenting, ler ou pe esey tras bann sours problenm, ou pe war pour dir, be, sa menm i konmans dan lakour. Mon dakor avek ou san poursan. Mon, par egzanp, nou pe koz sa deba, mon ti pe met en komanter lo Facebook. E mon konsernen avek en pe lapros kot tou dimoun i blanm kanmarad ozordi. Konpran? E bokou nou problenm, finalman, menm si ou ti a swete ki gouvernman pou rezoud, be li falls back lo nou. Wi. I mean, ou piti, ou piti, regardless, ou annan responsabilite, e lalwa i dir pour dir, until ou zanfan i ganny 18 an, i reste responsabilite, ou pa kapab met neglizans, ou met konnen kot i ete, so, ou osi ou annan en rol pour zwe. Konpran? Par egzanp, mon tann bokou dimoun i konplent sa issue drwa zanfan. Konpran? But ou osi ou bezwen find means and ways. Par egzanp, mon ti pe lir en lartik, i dir konman pour dir ou annan drwa, lalwa pa defann ou bat ou zanfan. Me selman ou pa kapab fer ditor sa zanfan, me i dir ou annan drwa koriz sa zanfan, pour anmenn li dan serten lenstriksyon, so ou annan drwa mentenir sa disiplin dan ou lakour. E i responsabilite tou paran pour mentenir disiplin lo son zanfan. Ou bezwen konnen, par egzanp, mon soke pour war kantite zanfan anba 12 an ki dan semen aswar, I'm like, mon pou per, mon garson, mon fiy 12 an, 10 an, ki en nwit mon pa konnen kot i ete. Konpran? Mon, like, mon pa kapab imazin sa, ou bezwen konnen kot i ete, at the same time. Par egzanp, mon rapel avan mon ti vin en paran, mon ti konsernen avek en pe zafer, si mon pa ankor arive 8, 10 er diswar, manman pe call mwan. But until you become a parent, now ou realize akoz manman ti fer sa. Konpran? I annan sa latasman, e letan i pa la, ou pa anpe, until ou konnen kot i ete. So, i annan tou sa la ki ou santi, ah, ok, now I understand, akoz it's just crazy about mwan, kot mon ale, et cetera. So, la prezan ki ou pe konpran tou sa la. E mon santi pour dir, bokou nou problenm, actually, menm si nou dir lot dimoun pour fer, par egzanp, mon ti pe dir, be, i annan milyon servis dan sa pei ozordi. I annan kantite landrwa ou kapab ale pour ganny led. Oh, yes. I mean, dimoun bezwen leve, vini, rod led. Konpran? Ou en zenn ozordi, ou annan school counselor, ou annan pastoral, ou annan head teacher, ou annan servis sosyal, ou annan Youth Health Centre, ou annan counselor pe asize laba, pe esper ou. Do something about ou sitiyasyon, si ou anvi led, bouze, konpran? Wi. E, e mon krwar kote nou pe ganny lenpresyon pour dir problenm pou ganny rezoud par en progranm oubyen en sistenm, but i annan en kantite deza ki nou bezwen al rod led avek, si ou pa dakor ek sa enn, al kot sa lot. E ma, se par egzanp, mon kontan dan domenn adiksyon, de paran vin kot msye, mon konn kas laport, mon tape, konnen, mon tap isi, mon tap laba, mon tap laba, mon tap isi. So, i annan kantite mekanizm kapab ganny servi pour rod solisyon. Konnen, e se kestyon la, ou a dir dimoun i leve, i bouze, i al rode. Eski, menm si i annan sa bann diferan servis, dimoun, piblik ki pe fer fas avek sa bann diferan soufrans, e zot menm zot anvi fer lizaz sa bann servis? Mon krwar i annan pour fer avek kiltir Seselwa. Ankor sa issue, parey nou dir, lenz sal i lav antre fanmir. Normalman, ou a war dimoun i pou vini letan sitiyasyon in grav. Wi. Vreman grav. Par egzanp, bann kliyan mwayen, letan i vini, i dir mwan, se pa, mon pa tro annan problenm, mon dir, gete, mon aprann pandan 15 an, Seselwa i pa vin rod led letan problenm i ti ganny. Nou pa fer sa, nou, i pa nou kiltir. Nou pou rode letan nou sey tou mwayen, i napa. Si en boug in anmenn nou la, i vedir pour dir problenm i serye. And you need to do something about it. Annou konmans war egzakteman ki pe arive, e adrese. E se mon krwar sa eleman ki pe fer sa. Me selman malerezman ozordi, i annan sa eleman quick fix osi ki mon anvi instant solution. Msye, mon anmenn li la, demen bomaten, i bezwen, son problenm i rezoud. Be, i pa marse konman. Apre, letan nou travay ek dimoun, bokou dimoun pa konpran osi, travay ek dimoun, nou louvraz, parey mon dir dimoun, louvraz i 20 poursan, mon input. Konman, mon bezwen input, i 20 poursan. Mon pou donn ou lenformasyon, but 80 percent i depan ki ou fer ek lenformasyon. So, sa ki fer konplikasyon, konman, par egzanp, zanfan lekol. Nou kapab ganny meyer sistenm, mon fek fer riye. Mwan, se ler mon pe al ofis, mon fek fer riye, mon dir, be zanfan ozordi, zot vin dan lakour, napa homework, napa legzanmen. Like, kwa? Napa legzanmen? Wi, napa. Wi, sistenm in sanze. Napa legzanmen, napa homework. Nou ki ti fer legzanmen tou le trimes. Egzakteman. Zot pa gannyen, and zot pa pe pran serye, konpran? Be tou loportinite i la. Me selman i depan sa endividi pou sezi bann loportinite, konpran? Par egzanp, si ou anvi vin en, pa konnen mwan, enzenyer, but you need to go and study. E dan liniversite, ou al dan sa lekol, ou bezwen, akoz bann la i dir, OK, pour ou pas sa, ou bezwen 80. You need to prodwi sa 80. And pour prodwi sa 80, ou bezwen asimil sa bann lenformasyon. Parey mon dir, i tough. Par egzanp, mon fek fer en course 2 an la pour ganny en master's degree. It was extra tough pour mwan. Bezwen leve granmaten, eski kaye dan twalet, konpran? Bezwen prodwi assignment 4 er bomaten, pa pe dormi. Me, I mean, mon madanm donn mwan bokou sipor. Me selman ti annan, se en course lo nou relasyon, se en course ki mon ti kapab fer pour 2 an. I was blocked. Me selman, mon rapel mwan, mon lekol, mon ti a get graduation bann la, mon dir, "OK, in 2 years time, this will be me on this podium." That was my, e mon ti pran en pti, zot pti sapo, OK? Mon ti pran zot pti sapo, mon ti met dan lakour kot mon study. This is the objective, this is the push. This is kot nou anvi arive in 2 years time, konpran? But it was tough, 2 years. Me selman, mon a dir ou, be, mon aprann pour dir, be, ou pa kapab ganny nanryen si ou pa met zefor ladan. E malerezman, ozordi, dan sosyete, sa enn pli gro problenm. Dimoun i ekspekte keksoz, me i pa anvi travay. Mon ekspekte larzan, mon pa le travay. Donn mwan en zournen, mon dir i tro dir. But come on. It's a give and take. Fer en deal, mwan avek ou en deal, konman i marse? Mon annan demann pour la, ou kapab met sa demann, e mon a met lot demann, mon a donn ou larzan, but dir mwan, si mon dir ou fouy en trou, now, sa grander trou, ou bezwen fer pour mwan, akoz this is what I need. Me si ou pa fer, mon bezwen pey ou mwens, be sa, malerezman, nou pe war sa, e sa en espes. I komans form parti nou kiltir. Kiltir, wi, sa pa le fer, ekspekte ki tou keksoz i come easy dan dalo, e nou pe war dan lekol. Par egzanp, mwan, mon ekstra konsernen, mon dir, be, ou realize it's about your future. Konpran? Si ou pa pran sa peryod ki ou pe pran la serye, ou pou enpakte. Par egzanp, mon fek fer riye taler, mon dir en kliyan, konmsi pas sa sistenm, pa konn lir ek ekri. Mon dir, ankor annan sa ozordi, sosyete. Akoz, basically, akoz nou pe dir se literacy. I napa. We've met the target. Egzakteman. So, i pe koz en zenn garson, I mean, pour mwan, I'm like, pa sipoze, at least, ou bezwen konn ekri ou non, ou'n sorti dan lakres la, i konn ekri son non. Me ozordi, ou annan zanfan ankor ki pa pe konn ekri son non. E sa, i en gro problenm. En gro problenm. Lekel bann kalite dimoun ki nou pe war vin Sant Mont Royal? Mon pou dir ou fransman, tou kalite. Bokou dimoun persepsyon se ki Sant Mont Royal i deal avek bann dimoun soular, droger, bor semen, bann dimoun ki mal edikasyon. Me malerezman, i pa konman. Nou deal a wide spectrum of kliyan. From profesyonnel, liniversite, degre, nou war dokter, nou war sarpantye, nou war enzenyer, nou war etidyan dokter. So, nou war en wide spectrum of dimoun. E sa ki mon'n aprann se ki problenm drog li, i pa swazir vreman lekel. Nenport dimoun ki les li tonm ladan. E sa ki arive dousman, dousman, e si ou leve bomaten, ou rann kont ou dan en problenm serye. E bokou dimoun i persepsyon, letan ou antre, se ki pa pou ariv ek mwan. Konnen, mwan, mon pou kapab kontrol sa, mwan, mon pou kapab fim mon pti eroin an kasyet, personn pa pou konnen. E the next thing ki ou aprann, in one or 2 years time, in fini beyond ou. E in fini pran kontrol avek ou. E vwala ki bokou dimoun i rod led. Yer mon ti pe koz avek en dimoun. E i dir mwan, be, finalman, the one thing, se ki nou pa ni menm konmanse. Setadir, pa konmans servi, pa antisip, teste, pa ni dir ou lekor, ou a goute. That's, nou krwar fermeman dan abstinans. I en topik ki pe ganny debat aktyelman bokou Sesel. Nou krwar fermeman pour dir, by design, ou pa'n ganny kree pour depan lo la. Ou pa bezwen okenn kemikal ekstra ki pa natirel from outside pour gard ou vivan. Ou sipoze, mon dir, ou sipoze annan kontrol lo tou keksoz, me pa keksoz ki annan kontrol lo ou. E moman ki keksoz i annan kontrol lo ou, par egzanp, mwan, mon'n dir avek lalkol, par egzanp, mwan, mon'n grandi 16 an dan kominote lalkol. Mon'n grandi Sen Lwi, dan kominote Dan Koko, kot mon'n war, mon'n grandi dan, par egzanp, dan bann lakaz kot ti annan en sel kare, separe an trwa. Oke, mon'n grandi 16 an konman dan mon lavi, kot en kare i ganny partaze, i annan trwa fanmir, i annan lakwizin deor, i annan en twalet komen, kot nou tou nou servi ansanm, tou kat, senk, sis fanmir servi ansanm. E mon'n war lalkol, mon'n war drog, son... Mon krwar mwan ki'n fer mwan reste la. Mon'n war li full time ki fer. Erezman mon manman, mon'n viv mon manman tousel, pa tou konn mon papa. Me mon manman i en dimoun ki'n, at least lo sa size, i pa'n venture dan lalkol, dan drog, dan okenn fason pour donn nou. Selman dan mon kominote, actually, en mon fason, mon kontan fer kliyan nou riye, lontan en fason mon pocket money, mon sete al rod bwar pour dimoun. That was easy way fer larzan, mon ti konn taye mwan. So zot bezwen lalkol vit, mwan zot kriy mwan. E zot pa vreman rod zot bwar, e donn mon 5 roupi, 10 roupi. So mon sel pocket money koumsa. Pour en bon pe letan, actually. Me selman ou war, mon war, par egzanp, mon rapel mon vwazen, i ti travay lo bato, sa pa antre, i annan larzan dan son pos, i travay konsidere peser. So ranpli ek larzan, e la apre semenn i bwar, i kapab aste keksoz, met dan lakaz. By the time i fer en semenn, i fini kraz tou, i fini kraz tou, i fini napa nanryen. Mon war li menm pran son madanm bat ater. So en bann portre ki reste vivid dan mon latet. Bann sitiasyon kot mon war in arive ki mon dir ek mon lekor pour dir be sa bann keksoz, mon kontan dir, i annan trwa fason aprann keksoz. Ou aprann dan lavi en dimoun, ou war tou ki pe arive, ou aprann, oubyen ou aprann par ou prop lavi. Ou fer ou bann fot, ou aprann, oubyen ou senpleman pa aprann ditou. So mwan, mon'n deside pour dir gete, mon war ase levidans sa la. So mwan, mon pa anvi dan menm sitiasyon. Egzakteman. Bokou nou dan nou sosyete an se moman, nou pe war lenpak eroin, nou pe war lenpak lalkol, nou pe war lenpak menm bann dimoun ki servi marijuana, akoz ou dir, konnen, marijuana ek eroin pli for, konmsi i nanryen ditou, i pas ba konpare avek eroin. Me en drog i en drog finalman, a lafen dizour. So nou pe war dimoun ki pe fer lizaz drog, nou war fason ki zot vini, nou war kalite leta lespri ki zot antre ladan, nou war fason ki zot pa, par egzanp, okip zot mantalman, fizikman, emosyonnelman. Nou war ki zot al fer, bann fiy, bann garson ki al fer prostitisyon, bann dimoun ki mal, sal, devergonde, bann dimoun ki latet i fini ale. And yet, zenn, dimoun middle age, mwayen az, dimoun aze osi, nou ankor pe tonm ladan. Akoz? Sa en problenm ki mon pe reflesir, actually. Par egzanp, mon pe get sa sitiasyon teenage pregnancy. La e lot. I'm like, oke, lontan mon dir koman personn pa koz lo la, this thing, right? Mon rapel, mwan, mon letan, i annan en fiy dan mon laklas, nou ti dan S1, i tonm ansent. Ti en lespes pa koz lo la. Konnen, ti sitan en topik. Parski li ti dan S1, en lot dimoun ki mon ti konnen, li ti Politeknik, ankor en fwa, ti en lespes tabou, wadir ou pa ti kapab koz lo la. Me la, nou pe koz lo la, tro. Non, me mon problenm se ki lontan, si ou dir ou pa fer, personn pa koz lo la, topik, se pa seksyalite mon fiy, se pa, egzanp, blablabla, ou pa ti prive, ti napa ditou. Me dan lekol ozordi, manman, par egzanp, mon ti tonton dan lakres, in fini vin dir mwan kote piti i sorti. Dan vant manman, mon ti dan vant, I'm like, what? Mon ti dan vant manman. Konnen, dan lekol in fini konmans ganny serten nosyon. So, savedir, mon panse piti ozordi, bann zanfan i ganny bokou lenformasyon. Dan biology, dan son PSE, seksyalite i ganny diskite, me malerezman, nou still war zot, avek lenformasyon, zot konportman i diferan. I annan linyorans. Linyorans. Sa linyorans la. E sa en keksoz ki konsern mwan, par egzanp, eroin. Ozordi dan sa pei, mon pa krwar si i annan bokou dimoun ki pa konnen ki pwisans eroin. Get otour ou pou war. But yet still, like I say, zenn i ankor pe antre dan eroin, regardless of what ki pe war. Mwan, si zot krwar, ou dir, oke, par egzanp, mon al dan lekol kanabis, par egzanp, mon ti fer mon dissertation lo kanabis, kiltir kanabis isi Sesel. Mon al dan lekol, kwa, si vreman mon emerveye, e mon montre fey kanabis, bann zenn i go, "Wey! Laila sa fey! Yeah!" Like, just glorification, like, ki pe arive la? Oke, so, mon ti sitan puzzled ek sa kiltir, ki mon al fer de resers lo sa kiltir, pour konpran sa kiltir, vreman, ki pe arive. E mon pa kapab konpran, akoz nou ase levidans otour nou. E dimoun i antre ladan avek persepsyon, konnen, be, par egzanp, mon mari pou dir mwan kanabis, be sa, li pa'n konn fimen. Li pa'n konn fimen, si ti konn fimen, pa problenm. E nou antre, parey nou pe zwe Russian roulette. Nou met fizi obor nou latet avek ekspektasyon, pa pou peze, pa peze. E se sa ki mon krwar ki bokou dimoun pe fer. Nou annan en kantite sitiasyon, par egzanp, mon pe get rate abortion dan Sesel. Abortion ilegal, ilegal. Savedir, deza montre ankor pour dir bokou unprotected sex ankor pe ganny fer. Nou pe koz HIV AIDS, nou pe koz hepatitis, konpran? So, bann diferan lezot ST, STDs osi ki nou pa pe pa vreman koz la konmela. Wi, konmsi in vin, So pour mwan, se ki mon pa krwar bokou dimoun napa lenformasyon, en. Non, non, non. Avek teknolozi ankor ki nou annan dan nou dispozisyon, nenport ozordi, par egzanp, mon get Google, nenport topik, YouTube, si ou tape, i monte. I monte, menm si ou pa pe rode sa lenformasyon, i la, konpran? So mon panse pour dir dan lemonn teknolozi ek lenformasyon, malerezman nou konnen en problenm serye dan konportman. Non, be ti annan sa deba lo lalkol ki ti fer tou dernyerman. E mon ti pe war bann zenn pe dir, ou konnen napa nanryen pour nou fer, fer bann aktivite. An plis, fer bann aktivite enkorpor teknolozi ladan. E mwan, anfet, en komanter ki mwan mon ti al met lo Facebook, sete ki, be, actually, zenn i annan teknolozi deza, e i pa konn servi sa teknolozi pour li fer keksoz ki pozitiv, ki bon. So nou pou enkorpor teknolozi dan ou bann aktivite. Mon dir, be, finalman, en zour, ou pou asiz anvil, ou pou mont Trwa Frer atraver Skype, ou dalon ki monte, ou asize, dapre li, ou pe akonpanny li, selman ou reste anvil. Zis ou pe Skype ek li an montan. But this is not it. Non, be monser, en group zenn marse. Monser, semen, dimoun, be, tournen. I annan keksoz ou pe al fer. Kan ou pou ganny loportinite pour vin ankor la, man? Come on, come on. Koman ou pe al fer ki pa kapab espere apre sa trip konmsi. E ou ariv la marse semen, ou dir mon, i annan keksoz ou pe al fer. Non, non, yeah. Mon la marse semen, mon pe mont Mare aux Cochons, be mon fini ariv preski Trwa Frer. En lensidan i arive anvil. Gloup, dik, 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 dik. Antre, mon konnen, I don't need to be there anymore. So nou pa bezwen pe tenir en poto, dir mon kapab kite la, mon kapab ale. You can actually, akoz kot ou ale, lenformasyon i swiv ou. Me nou pe, monser, en lot zafer, se ki prezan, paran, bann adilt pa pe keep up avek sa ki pe go on. Zot pa pe kapab keep up avek sa lemonn teknolozi. E mon konsernen avek zot linyorans. Par egzanp, ozordi, mon war bokou bann zenn avek bann teknolozi ki zot paran menm pa ni aware of son potansyel. Marmay ek telefonn pli ser ki pou ou. Exactly. I mean, mon pa pou donn mon zanfan en telefonn internet, no way, konpran? I ava annan internet dan lakour, i a ganny akse avek, anba sipervizyon. Konpran? Akoz, par egzanp, mon ti pe fer sa resers lo kannabis. E I was shocked pour war kantite lenformasyon ki'n monte. E ki mannyer ou plant kannabis dan ou lakaz, ki mannyer ou plant kannabis anba lalimyer, ki mannyer ou plant kannabis dan ou plafon, ki mannyer ou plant kannabis ki personn pa konnen, ki mannyer ou plant kannabis pour sanz kouler. I'm like, what? YouTube pe koz ou, en? Ki mannyer, e mon ti pe gete en fiy, ki mannyer ou fim kannabis dan ou lasanm pour paran pa konnen, ki ou bezwen, ki mannyer ou servi, se pa toilet paper. I'm like, what? Bon, ki mannyer ou met dan toilet paper, ki mannyer ou anpes lafimen, I'm like, kantite lenformasyon ou ganny akse avek. E mon dir, ozordi, en zanfan i kapab dan ou lakaz, e i pe ganny pran, e kou i pe vole, san konnen. Par egzanp, mon konsernen, ozordi, ou donn en zanfan en pasaz, ou donn en adolesan en pasaz. I mean, pour mwan, mon pa sa respekte. Se en enteraksyon ant mwan ek ou. En i antre, i fer en zafer dan son zorey. I'm like, pour mwan, this is an insult, man. Pito mon pa ti pran ou. Yeah, yeah. Like, mon anvi, si mon donn en pasaz, mon anvi en dyalog, mon dir, non? I mean, e mon dir zot, mon dir, be, pa mannyer, konmsi, ou konn mon fanmir, par egzanp, mon pa dan aktivite sosyal, e mon vwar zot avek telefonn, mon dir, sorry, eskiz mwan, konmsi, si nou vin la, bon, i pas letan ek ou, mon anvi konnen ki pe arive dan ou lavi, konnen kote ou ete, konmela, nou koz en tigin, be si ou ek mwan anmenmtan ou elsewhere, you might as well go elsewhere. Wi, wi. E pa vin la. So, sa i bann keksoz ki mon konsernen avek, e mon en pe sa presyon ki ozordi bann zenn met lo zot paran, preski trangle zot paran pour gannyen, I mean, en telefonn 7000 roupi, 8000 roupi, e menm paran li menm, li son saler, pa 8000 roupi, 7000 roupi. So, mwan, mon en pe konsernen avek sa. E mon war bokou paran pe give in. En pe give in avek presyon. Mon pa krwar i pe montre zanfan the proper way of earning things zot anvi, en. Mon en pe konsernen avek, I mean, pour mwan, en paran i annan en telefonn 300 roupi, son zanfan i annan en telefonn 8000 roupi. Something is seriously wrong somewhere. Seriously wrong. Me Mont Royal i akey bann zenn. Wi, wi, nou travay. Mont Royal i akey zanfan osi? Wi, nou travay avek zanfan, letan ti fer detox depi pti baba. Letan nou ti pe pran zot avek zot paran, akoz an menm tan ki paran ti pe servi drog, zot osi ti pe konsonm drog. Letan zot paran i vini, nou donn zot paran latizann, an menm tan ti pe donn zot atraver tete, pour dir zot bann withdrawal, zot ti pe gannyen. Nou travay bokou avek zenn, actually, mon spesyalis dan zenn, stasyon, so zenn i en topik ki mon kontan, mon kontan travay ek zenn, mon ekip mon zenn, apre ou, i annan en lespes lenerzi avek zot ki mon apresye. So, nou travay avek zenn, actually, nou lofis 309, i preski ganny servi par marmay lekol. Be, avek ou pe dir mwan, ou lenteraksyon avek zenn, fason ki ou war zenn i ete konmela, anyways, ou ganny sa loportinite, ou atraver legliz, mwan osi, e menm lo kote distrik, mon mazinen ou osi. So, alors, nou kapab konmsi war serten trend ek zenn, zafer kontan ekout earphone dan zorey, headphone, toultan lo telefonn, toultan pe text, pe BBM, pe isi, pe laba. Bann zenn ki vin la, eski zot osi zot annan sa bann kalite, apel li sa bann manni? Nou vin dan progranm parey, nou annan progranm nou. So, i annan serten keksoz ki nou retire pour nou kapab reprogranm. Par egzanp, enn keksoz ki mon'n aprann, se ki paran, gete, si ou pa edik ou zanfan, mon kontan sa bann term, bann lezot dimoun pou fer li, Bob Marley pou ansenny ou zanfan pour ou. Pratikalman, mon'n aprann pour dir ou lekor i annan bann laport, ou lizye en laport, ou nennen en laport, ou zorey en laport, ou organizasyon en laport, e sa ki ou les antre dan ou laport pou annan lenfliyans lo ou. Konpran? E bokou dimoun pa aware sa. Par egzanp, mon rapel letan mon ti travay, mon ti ankor adolesan, mon premye louvraz mon ti fer, mon ti aste mwan de kaset Kassav. I mean, mon crazy pour lanmizik, mon mizisyen, mon zwe pti gin gitar, pti gin tanbour, mon zwe tanbour, sante. E mon ti aste de kaset Kassav, e mon ti realize pour dir, ozordi mon annan bann sanson Kassav, Kassav au Zénith, mon krwar. Mon konn bann sanson par ker, konpran? E sa bann sanson in donn mwan lenformasyon li. E ozordi, si dimoun pe ekout, par egzanp, ou war bann zanfan ozordi still pe vin rasta. Be napa vreman dimoun ki ansenny zot about rasta, but they become rasta. Kote zot ganny lenformasyon about rasta? Dan zot zorey. E parey mwan, mon konsernen avek bann lenformasyon ki pase atraver lanmizik. Bokou lenformasyon, par egzanp, sa kiltir kannabis, letan ou get li, ou pou war pour dir most lenformasyon i ganny donnen dan bann sanson. Konpran? I annan dimoun i dir ou non, wi, non, fim, se pa sa bann, sa mizik pa enfliyans sa bann dimoun. Labib i dir lafwa i vin par tande. So, si lafwa kretyen i vin par tande, therefore, nenport keksoz ki ou tande pou annan lenfliyans lo ou, because this is where sa dimoun i pe ansenny ou. Konpran? Par egzanp, mon ti travay NYS, e mon war pour dir, si sa dimoun, sepa, i ekout Tupac, then he wants to be a gangster, ou war li konmans koz parey gangster, i konmans sanz parey gangster, i konmans vin parey gangster, letan i pou koz ek son dalon, i pou koz parey, "Yo, la ki ou dil, be monser." Wi, wi, wi. Ou war, i pe konmans annan bann body language ki... So, ou war, par egzanp, mon ti annan, mon ti fer, i dir mwan li, letan i bezwen pou travay, pou kas labank. Mon dir, ale, li long, pe fer, war bann letan, konpran? I mean, ou war deza, konpran? Par egzanp, letan, me keksoz ki mon konsernen, se ki letan, par egzanp, si ou pran zot mobile en kou, e ou pou war bokou pornografi lo la, kasyet dan bann folder, ou war bokou bann lanmizik, mon konsernen avek sa bann kiltir lanmizik. Par egzanp, most of bann video clip ozordi very sexualized. Sexualized, apre i portre en lavi about party. Larzan. Larzan. Fodre ou annan gro loto, fodre ou... Old, bad, lanmen. This is life, konpran? E sa bann zenn, ma ki, ou war zot finalman, zot krwar pour dir lavi, it's about this easy way of getting things. Pa pou travay, paski mwan menm get bann fim, bann kliyan anmenn bann fim la. Zot anmenn bann fim, nou bezwen pran pour tyeke si apropriye. So, ou ekspoze tousala, so ou gete ki pe pase, e mon konsernen avek fason, par egzanp, dan bann fim gangster, fason ki bann madanm i ganny trete, bann madanm i dir, ou apel en madanm en whore, en bitch. I'm like, ou vin dir monser si en lisyen, ou dan problenm, konpran? I'm like, be, par egzanp, mon get bann fiy, bann garson pou adres zot, konman zot respond. Oke. Wi, zot respond. Mon get, mon rapel, mon ti fek konmans konmsi ganny 18 an, al danse. E la bann kalite sanson ki ti zwe lo dance floor, konman i konmans zwe, mon walk off. E la bann fiy danse, zot sante tou, mon dir, be zot, ou pe ekoute ki pe dir ou? "Bitch, move out the way." Bann sanson konmsa, mon dir, be ou pe ekoute ki ou pe sante, ki sa sanson, ki mesaz par deryer sa sanson? E osi nou annan fasinasyon avek bann lanmizik Jamaican. I annan bokou bann term Jamaican. Mwan, mon liniversite, mon ti fer mon dissertation lo reprezantasyon bann madanm dan bann video hip hop. Me mon ti konsantre for lo ki mannyer bann santez rap, bann rappers, bann female rappers, zot reprezant lezot madanm e zot lekor. So mon ti pe konsantre lo, par egzanp, Queen Latifah, Lil Kim, Salt-N-Pepa, ki sa letan zot ti bann konmansman hip hop. So mon ti al analize ki mannyer zot ti fer sa, e ou war pour dir, be, konnen, i annan en diferans ant lafason ki bann zonm i fer li, bann madanm i fer li. Me nou zis, sanse nou pe ganny enfliyanse avek kiltir western, nou zis nou tonm ladan. Me par egzanp, la, mon pe get ankor de tranzisyon hip hop. Me bann madanm i pratikalman pe sant napa lenz lo zot, en. Wi, wi, bann langaz, bann mo Jamaican, bann slang, bann mo ki zot servi, akoz Jamaican i pa neseserman Angle, me i melanze, i en mix. I annan bann mo ki zot pe servi ki pa neseserman gender friendly, nou kapab dir. And yet nou sant li konmsi ou a dir, e mon tann pe zwe lo radyo. Menm radyo pa pe ganny, radyo nasyonal, en. Wi, mon tande, mon ti leve en konsern, par egzanp, mon ti pe demann zot, mon dir, be, se konsidere en pe gospel, par egzanp. E mon ti ganny dir pour dir nou pa deal ek larelizyon sa. Like, but at the same time, ou zwe nenport kwa, konpran? Wi, wi. Ou zwe nenport kwa, ou, mon tann menm bann joke ki zoure, konpran? Si sa dimoun i zour an Angle, mon krwar something, me si mon ti zour dan manman, Kreol, i vin diferan, but i still zwe. Wi, wi. Me pour mwan, si ou bezwen met bip, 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 I'm like, something is wrong. Wi. Tou sa, nou, a mezir tou, nou, menm keksoz ki nou bezwen adrese, bezwen koz lo la. Bon, ou swiv bann trend. Wi, wi. Sa pa, wa, wa. Me isi kot mwan, i a zot akil sa bann dimoun, ou a sa bann keksoz. Ki progranm ki zot, ki mannyer zot deal avek? So, ki bann progranm zot met ansanm pour sey tackle sa bann diferan issues? E pour ouver lizye dimoun, pa zis lo sa laspe drog ek lalkol, me pour dir, be, ou fasinasyon, petet, i avek degradasyon bann madanm, oubyen pour zot pa tret ou menm ou avek respe. Parski ki mannyer zot target sa bann diferan eleman ki pa ni menm form parti vreman sa ki zot pe cater for direkteman? Nou, parey nou konn dir kliyan ki ete isi, tan ou vini la, nou pa deal dan aret fim drog. Nou fer lifestyle change. Nou konsern, bokou dimoun i soke tan mon dir sa, akoz aret fim drog li menm, li pa pour fer gran zafer dan ou lavi. Konpran? Akoz letan ou ti antre dan drog, se en kiltir, ou ganny en kiltir ou tou, ou fason sanze, ou fason koze, ou persepsyon lo lavi, ou fason ki ou asimil lenformasyon, fason ki ou reazir. Par egzanp, avek bann Rasta, sa sistenm anti-gouvernmantal, anti-sistenm Babilonn, li pa pour travay toultan, se pa, sistenm pa sanze, li pa pour travay anploye akoz Babilonn, sistenm blan, konpran? But now, pour fer en sanzman about sa kliyan, ou bezwen fer direkteman en shift dan son fason ki panse. Ou bezwen change son mindset. E pour fer sa, ou bezwen donn lenformasyon. Bokou lenformasyon, e nou konmans fer zot think, konpran? Par egzanp, nou pe eksplik zot about issues Rasta. What is Rastafarian all about? Ou konpran? Wi, zot pa konnen. Wi, wi. Red, gold and green, i nice lo sa t-shirt, me i annan son sans. So, nou, la nou donn bokou lenformasyon. Apre, nou krwar seryezman dan spirityalite. E Sesel, laplipar pei dimoun i kretyen, so nou pour focus from the biblical perspective. Mon donn en legzanp. Par egzanp, dizon, en kliyan pour vin kot mwan, i pour dir mwan, kliyan dir mwan, mon papa ti annan de boutey gaz dan lakour li. Mon pran enn, mwan. De, mon konnen ki bann teat ki pe fer, pa mon kit enn pour li. Oubyen mon al vole kot en boug ki annan larzan. Dan boug la i annan kat DVD, mon pran enn, boug la fer li nanryen. Pa in remarke i'n disparet. Egzakteman. Li, mon tir en lekay lo en pwason, i pa ni pour santi. Konpran? But now, ki mannyer ou fer sa shift dan latet sa boug? Bon, ki mannyer mon pour dir li, ou konnen, pe vole. Si mon dir li, be, vole pa bon, like, who are you? Ki mon vole pa bon, konnen? Mon pe pas pour Robin Hood, mon pe vole, se pa bann ris. Wi, mon pe donn bann pov. Mon pe donn bann pov, mon pran en boug, en dil laba, en keksoz 4000, mon vann en boug 250, konnen? Donk, ti napa li bezwen, egzakteman. Ti bezwen, pa ti pa. Dizon, sa, me si ou ganny en dil konman. So, ki mannyer ou fer sa shift, konpran? E la ki nou war pour dir the spiritual code, li bezwen antre, konpran? E nou war pour dir kliyan ki antre ladan, e mon ariv avek mon prop lavi, i anmenn bokou sanzman, transformasyon. E letan ou konmans realize pour dir ki sa dimoun ki fer ou, i annan serten kod kondwit. E si ou, le moman ki ou step out of sa, pour ganny problenm. E keksoz ki mon aprann vitman dan mon lavi, boner, se ki, mon rapel tan mon ti pe kontinyen kretyen, dimoun ti dir mwan konman, mon ti konplent, me kalite Bondye ki pa les dimoun fer nanryen. I pa les ou fer sa, i pa les ou fer isi, i pa les ou fer laba. Mon rapel repons kan dimoun ti dir mwan, dir mwan konman, be, ou aret foutbol ou? Dir li wi. Dir mwan, konnen kwa ki fer foutbol zoli? Dir mwan, lalwa ki fer foutbol zoli. Dir mwan, si ti napa lalwa, sa foutbol ti pou en match rugby. Wi, ti pou zis, ti pou pa anvi lo laplenn. Egzakteman. And the person was right. Mwan, keksoz ki mon aprann, se ki, le moman ou step out of parol, be, komann Bondye, ou pou konnen ou. E li menm, li ki donn ou sa menm problenm, aswar kot ou pa kapab dormi. Si ou al touy en dimoun, ou pa anpe. I lo konsyans. I lo konsyans, si ou al vole, ou pa anpe. Ou annan ou madanm dan lakaz, ou pe esey fer trik ek lot dimoun. Ou lafreyer ki antre, ou telefonn i sonnen, ou panik. Sa dimoun i konmans manipil ou, ou pe panik, konnen. E la, ou annan bann lezot keksoz, blackmail, koz lalang. E ou lavi vin konplike en ti kou, me si ou respekte sa kod, ou remarke pour dir you are happy. Bon, you are much happy. Annan personn ki pe, pa, blayi konplent, be, Babilonn pe harass mwan, be, semen, mon pe mars dan semen, mwan. Personn pa harass mwan. En boug, se pa demann mwan ou kart didantite, a, mon zanmi, ou get mon kart didantite. Be, la, ki ou pe fer la, mon respe, dir mwan, mon pa ganny problenm, mwan. Be, ou si pe harass ou, en keksoz ki ou pe fer, oubyen fason ki ou reponn sa dimoun ki pe kree sa. Ou zis... Nou pa pe war, nou pe zwar li pour sa ki i ete, nou pa pe get. Vwala. So si ou kopere, so en keksoz mon'n aprann se ki follow the rules, so ou napa problenm. E menm zafer avek lasosyete, fer sa ki demann ou, swiv bann regilasyon, ou napa problenm. Ou napa problenm vreman, kot ou pe ganny problenm lapolis, ou pe ganny anmennen ankour, ou pe ganny perdi ou travay. E dimoun i respe ou, i onor ou pour lobeisans, konnen? Menm dan travay, ou en boug ki donn latet fermal, pa pou ganny promosyon. Enben, dimoun ki travay dir, ki devoue, ki obei, ki meet deadlines. So, letan i annan promosyon, oubyen i annan keksoz ki pou gannyen, li ki pou gannyen. E mon'n aprann the same thing i apply. Si sa bann kliyan i kapab konpran sa, mon krwar avek bann lenformasyon, ledikasyon, ankor avek behavior modification, pour adres zot bann konportman, pour koz zot bann konportman, e zot realize, fer bann konfrontasyon, avek zot. Mazinen ki letan ki en fanmir i vini pour eksplik li son soufrans ki i ladan akoz li pe vole, ki kliyan li menm li kapab konmans plere, kapab konmans realize, then ou pe achieve keksoz. Me tou i ankor the hard work ki dan en lespes lemonn sirealis, difisil pour deal ek zot. So, ou bezwen sober them up, konmans netway en ti bann keksoz sal, apre input. Me ou war zot tournen? Ou war bann menm kliyan pe tournen? Anyway, mon depi ler mon'n travay la, keksoz ki mon'n aprann se ki, kantmenm en zour mon input dan lavi en kliyan, I've done a lot of things. E ozordi mon ganny bokou, mwan ek nou, nou ganny bokou respe. Parey mon anbarase kantite respe ki mon gannyen avek dimoun, konpran? Bokou dimoun i apel mwan Msye Moumou. E in pran mwan letan pour mwan abitye avek sa. Ou konnen, ou ganny respe, not of koumsa, but input, keksoz ki ou'n kapab achieve dan lavi sa dimoun. Transformasyon. Par egzanp, en fwa mon'n al dan Dimans Bonnonm Moutya e mon madanm menm in anbarase, sa respe ki sa msye in montre mwan. Msye ti al prizon, ti vizit zot prizon, ti travay prizon letan. E i en prizonnyen, sa respe ki sa msye in montre mwan, mwan menm mon anbarase. Like, akoz mon vin pti pti devan lafoul. But i pa en kestyon, wi, me selman out of apresyasyon. Konpran? Apresyasyon, fason ki i pou donn ou en ponnyen lanmen, fason ki i get dan ou lizye, fason ki i pou dir ou mersi. And this is incredible. Konnen? E sa i vin par input ki nou kapab fer dousman dousman, lavi sak dimoun, lavi sak zenn. Setadir, pe esey montre respe, disiplin, sa bann diferan eleman ki nou totalman inyore. Lavi dan son totalite. E mwan, mon annan en gran respe pour nou lekip, mon lekip. Par egzanp, dan en lot meeting, mon war dimoun i get nou, i dir, sepa, be zot in fail, ou konnen, zot pa'n, zot sitiasyon in vin pli pir. I'm like, mon kontan dir, personn pa konn soulye ki ou ladan, ki li mete en kou, konpran? I fasil kritike si ou pa dan menm soulye, konpran? Me letan ou konnen, letan ou war, letan ou tann dimoun dir, oubyen apresye, then ou konpran pour dir nou louvraz ki nou pe fer pa anven. I annan en kantite fanmir ki'n benefisye avek input ki Mont Royal in kapab fer dan lavi son bann dimoun. E par egzanp, mon kliyan dan vin la, i dir nou vin lekol. Mon dir sa, mon ser, se mon lekol. Se mon lekol. Lekol lavi. Lekol lavi, wi. Se sa. Me par kont, i annan bann dimoun osi latet fermal, agresif, ki nou bezwen deal avek. Me selman, ki mon'n aprann se ki si ou handle sitiasyon byen, zot pou respe ou kantmenm. Menm i kapab annan ki menas ou, threaten ou, met ou lipye ater. Par egzanp, mon as the director, direkter, mon bezwen ler step in. Get, this kind of behavior is not acceptable. Swa ou shape up oubyen ou bouze. You need to go. E that's the, like, vin ek teritwar ki vin ek mon louvraz. So, letan i ariv ler pour fer, nou fer, letan i ariv ler pour pa fer, nou fer osi. Ou dir ou menm la, ou a dir vre sitiasyon in vin pli pir. Me where do we go from there? Mon pou dir ou fransman, mwan, mon pou koz mon leker, mon panse ki tou problenm Sesel i annan aktyelman, i kapab ganny rezourd demen maten. Mon pou dir ou fransman, mwan. Tou problenm Sesel i annan right now, i pou kapab ganny rezourd demen maten. I tou depan, mon santi Sesel right now, depan en lider ki pou met lord. Bokou nou problenm i asosye avek, to a certain extent, politics. Par egzanp, ozordi, ou annan en sitiasyon lo en flat, kot en dimoun li krwar i kapab fer sa ki i anvi. E si en dimoun pou vin koz ek li, i pran en telefonn, i pou kapab fer en kontak. E finalman, sa dimoun ki'n fer kontak avek pou les li, e prezan li get away with murder. Ou pa kapab ozordi en sitiasyon kot mon dan lakaz SHDC, ou annan menm kontra avek mwan, me selman ou fer sa ki ou anvi, personn pa deal ek ou. Konpran? Zofisye SHDC pa kapab deal ek ou. Ou annan menm kontra avek mwan, kontra i kler. I annan ki'n dir ou, e si ou pa pe meet sa bann kontra, dizon si lakaz prive, mon pa pey sa dimoun, mwan mon ganny met deor. Ouswa i dir mwan pa anmenn lisyen anndan, mon anmenn lisyen anndan, mon ganny met deor. Pa fer garaz, mon fer garaz, mon ganny met deor, ou konpran? So i annan mekanizm pour deal ek tousala, ou konpran? So mon panse pour dir mon annan bokou lespwar, mon annan bokou lespwar. Mon panse pour dir bokou nou problenm pou kapab rezourd, selman i demann en commitment serye, senser. Si demen maten nou vreman anvi adres bann sitiasyon, nou konmans adres li, pa eksploze, bokou nou bann problenm pou disparet. Se byen, parey mon al bann konferans, mon a dir konbyen dimoun nou pe koze? Ah, 95,000 dimoun, la i riy mwan. Like, pour sa, i pa en pti distrik se nou. Wi, I mean, you cannot control. Ozordi, par egzanp, i annan bann konpannyen, parey bann konpannyen Toyota ki anploy plis ki 100,000 dimoun. They can run Seychelles twice, konpran? But i depan management, and mwan, mon annan bokou lespwar, actually. Mwan, akoz ou la, ou vwar en kantite keksoz, mon krwar pour dir nou kapab transform Sesel demen maten, si nou anvi. Nou dir en pye dibwa, en fwa ki i tord, i difisil redrese. Pa pye dibwa, mon pe dir ou, nou menm, nou bann endividi ki en zenerasyon ki petet in perdi serten koneksyon, serten kalite dan zot ki pa'n ganny enkilke. Ou konnen, ou zenerasyon, mon zenerasyon, nou diferan. Me ler mon konpar mon zenerasyon avek sa zenerasyon ki vin apre mwan, de, trwa, anba laba, mon demann mwan, konman ki dir? Ki mannyer ki, konmsi kwa nou devret refer tournen nou ayer, konmsi anler nou pe mazin keksoz rizid, me nou pa pe demann nou lekor, be otherwise, ki lezot opsyon? What is the plan B? En keksoz ki'n arive, se ki malerezman, responsabilite in ganny shift from en nivo personnel, in ganny mete dan lanmen gouvernman. Wi, pei. Sa en pli gran fot mon pe koz ou, en. Wi. Sa i annan pour fer avek sistenm, from en sistenm sosyalis. Wi. Sosyalis, basically, it's about community. It's about share egalman of bann larises. Yeah. E malerezman, in fer dimoun vin depandan lo sistenm. E right now, dimoun pe konmans realize dousman, dousman, pour dir gete, leve, sakouy ou. Because wi, difisil, but you need to save your money. Konpran? Ou bezwen konmans save. Nou bezwen, lontan ti annan kiltir, selman mon rapel mon manman ti avek mwan, lili ki anndan pa pour ou. Sa larmwar ki anndan pa pour ou. Konpran? Letan ou konmans travay, instead of buying a car, you buy a bed. Konpran? Ou bezwen konmans aste li, akoz sa kiltir, mon ti ganny brought up ladan. Konpran? Menm mon kastrol, mon ti bezwen konmans aste. Konpran? Ke mon manman ti train mwan pour ki mon vin endepandan. Letan ou bouze, you need pour bouze, monte ou lakaz. E ozordi, par egzanp, mon lo bord tribinal. Me mon soke pour vwar pour dir en piti, li vini, pa le travay, i pa le fer nanryen kot lakaz, son manman pa dir nanryen, efektivman i pou bat sa dimoun, ou bat ou manman, akoz i pe koz ek ou en rezon, I'm like, sorti dan mon lakaz, konpran? Mon ti ganny brought up avek sa, mon lakaz, ki la pour ou, konpran? E mon krwar pour dir nou bezwen retourn sa kiltir vitman, actually. Bann zanfan bezwen konmans konpran a tre zenn az pour dir gete, konman endividyel, mon annan responsabilite ver ou, mon devwar se prepar ou pour lavenir, konpran? Par egzanp, si ou al Lanmerik ozordi, depi sa piti i ne, son paran pe konmans save pour li al liniversite. Yeah. Konpran? Son paran pe konmans fer saving pour li al, i annan en destinasyon, i annan en plan. E mon krwar nou bezwen retourn sa kiltir Sesel. Sorti lo sa depandans gouvernman. Par egzanp, en dimoun i ganny donnen lakaz ozordi, son toilet i kase dan ou lakaz, respekte DA, vin aranze, like, yeah, get a life, konpran mon dir ou, this is your house, this is your toilet, donn ou lakaz, madanm, gete ou ka fer aranz toilet, egzakteman. Yeah. Aste toilet seat cover, met lo la, me pa pou vin dan meeting avek prezidan pour dir mon laport in kase, mon'n dir ek ou DA, sepa, i annan 6 mwan. I mean, buy yourself a door. Konpran mon dir ou? Sa ki nou bezwen anmenn dan dimoun. Mon panse si nou rekonmans remet sa dan dimoun, nou rekonmans enkilke, nou pou war en gran transformasyon. Wi, menm avek, dan fanmir. Dan fanmir, egzakteman. I mean, nou pe koz, nou nepli koz family planning, nou nepli koz lenportans ki mannyer ou plann en fanmir. In perdi en pti pe. La nou pe koz family planning, konmela nou pe koz kontraseptif, nou pe koz selman keksoz koumsa. Nou pa asiz ek en zenn pour dir, be, ou bezwen planifye. Mon konnen mon zanmi, i viv Langleter, fason lavi laba pa si tan fasil ki nou krwar. In fer zanfan, apre sa, mon pe sikann li, akoz dan nou koutim, nou Sesel, ou pa fer en lot, ou pa fer en lot? I dir mwan non, i pa kapab fer en lot. I annan pour li pey daycare, e la i pe kalkil son bidze, travay ki i fer, louvraz son msye osi. I pa pou afford pey daycare pour de zanfan. Napa en landrwa ki pou vini, ki pou donn li en pti gin larzan lo la, akoz sosyal, sa ki sa. Egzakteman. Pa koumsa i marse, ou konnen, i pou bezwen esper sa enn fini, antre dan lekol primer, la i pou prezan annan larzan, e si i pou plann zanfan, i ava fer when ti tonton i fini. Pour mwan, it confused me, akoz Sesel i pa koumsa. I pa koumsa, and yet nou pe follow sa bann dimoun nou, dapre nou. Sa i kiltir ki nou pe swiv, ou konnen? Me selman mon panse, si nou remet, servi sa mo pouvwar, remet sa power dan lanmen dimoun, re-empower dimoun pour leve, bouze, sakouye, do something about your life. E menm sa problenm lekol pou rezoud. Bon, si bann zanfan i konmans konnen, it's not about that, i pa about mon paran, it's about mwan. Mon al lekol pour mwan. Mwan, mon al lekol pour mon lavenir, mon al lekol pour mon ledikasyon, mon al lekol pour annan en karyer demen. So, si zanfan i konmans konpran sa, be ou pa pou bare zanfan. Par egzanp, mon travay NYS, mon rapel byen, garson vini dir mwan, konman ti a fer interview, mon dir kwa ou anvi vini, i dir mon anvi vin en pilot. And sa boug i tonm dan one of the worst cluster. Konpran? Letan i pe study, i pe study, e ou war boug la i annan en plan. Konpran? Ozordi i en pilot. E boug la ti annan en plan, letan li bann la pe donn bal, i vini la, trankil, trankil. Letan bann la in fini dormi, ou war li sorti ek son kaye, ou war li study li. I pe study, i pe fer son leson. And i ti achieve son goal. So, menm zafer, letan bann adolesan i vin kot mwan, konman ou demann kwa ou anvi fer, selman pa konnen. E selman ou pe fim drog. Akoz zour ou konmans konnen kwa ou anvi fer, zour ou konmans annan en plan devan ou, napa personn ki pou bar ou. I mean, ou bann dalon i kapab dir ou sa ki ou anvi, si ou le. Konpran? Le moman ou pou ale konmans disturb laklas, ou pou konnen sa pou afekte mon plan. Ou dir, mon zonm, sorry, man. Non, this is kot mon anvi fer, si mon fou dezord dan klas, mon ganny met deor, mon ganny met deor lo sistenm ledikasyon, i annan lenpak lo mwan, so nou pou war en transformasyon. E ou a dir ozordi, marmay i pe al lekol pour manmi, pour dadi. I mean, sa ki nou ganny dan bann sitiasyon, i pa pour zot. Akoz ou pa ankor ganny sa ownership pour pran sa pour mwan. Konpran? Me finalman, sa ki mon a demann ou, se la ki nou idantifye bann diferan trend ki pe go on, zanfan ki dekonekte ek paran, zanfan ki zot menm zot in perdi zot menm, zenn ki i napa en bi, i napa en rev. Dapre li, i napa bann skill neseser pour li asiste sa, pour li achieve sa rev, asiste son prop lekor avek bouz devan. Eski se sa bann zenn ki nou war la konstaman Mont Royal, oubyen eski nou pe vreman war bann zenn ki zot paran i give a damn, zot paran i ed zot, zot annan sa skill? Nou war en pe de tou. At the same time, ou annan paran ki sitan pran ka avek, selman ki nou overdo it. Par egzanp, mon deza travay ek en zenn, i dir mwan i ganny 3000 roupi pocket money par mwan, i ti ankor an S4. It's quite a business. 3000 roupi ou ganny? E dimoun, sa son saler. I mean, this is a saler. This is not a pocket money. I mean, mon joke about it. I mean, pour donn mwan 3000 roupi pou aste daze, li mon can afford plis ki daze. Bon, mon kapab konmans anploy dimoun, mon fer louvraz pour mwan avek 3000 roupi konman etidyan, avan letan. So, i annan paran ki pe overdo it at the same time. E i annan zanfan osi ki pas atraver difikilte at the same time. So, nou annan tou le de. I annan bann ki'n sorti dan bann fanmir eze, i annan bann ki dan difikilte, oubyen menm ki presyon lavi li menm li. Pa inik, se keksoz ki fer dimoun fim drog, problenm sosyal. Wi, wi. Par egzanp, en lanmor. Par egzanp, mon travay avek kliyan ki pas kont bann lensidan orib ki'n mark li. Konpran? Par egzanp, mon rapel en madanm, i partaz son zistwar, i dir mwan konman letan li ti ne, son manman i ganny li, pa oule li, zet li dan trou kabinen, dan trou komen, konman trou lontan. So bann vwazen ti sov li, ti retir li, e zot ti adopte li. E apre letan i ganny konesans, a bann 6 an, 7 an, i war en madanm, i dir, "Be la ou manman i pase," i demann kestyon, ki en manman pa reste ek mwan. La i dir mwan i rakont li sa zistwar. What happened to her? E li, son valer konman imen pour ganny zete dan trou komen. Bon, a zour nesans ou pa fini, rezete. Se sa, sa moman la ou... Wi, e sa in devaste li. Bon, malerezman in pri ladan, i pa pou kapab sorti. E letan i grandi, i grandi avek en valer, i napa valer. Wi, wi. So, sa bann issue li menm li, menm par egzanp, ou fer resers bann prostitye, par egzanp. Par egzanp, mon ti pe fer study, mon ti al sante, fer interview avek bann prostitye, avek bann dimoun ki pe pike. Par egzanp, mon ti pe interview en fiy, e i dir fason ki li, son premye akt seksyel ti ganny fer, ti ganny rape, peze par en dimoun ki ti pe fors li dan prostitisyon, e bann lezot msye rape li, konpran? So, e sa i scar sa dimoun sa. Wi. Konpran? I annan bann labi ki arive dan bann fanmir. So, i annan kantite sitiasyon ki nou pe deal avek, ki annan lanmor, lanmor manman, lanmor papa, oubyen ou ganny sikannen enormeman. Bullying. Bullying, ou konnen. E sa i fer dimoun grandi avek en valer oubyen en bann soufrans anndan. E lalkol oubyen drog i en bon fason pour outlet. Wi. I mean, i pez sa douler pour ou, sirtou bann lalkol, eroin, antidepresan. Zot pez sa douler pour ou pa sorti e pour en pe letan ou dan happiness, menm si en fake type of happiness, e oubliy problenm. Non, me rezon mon demann ou sa, se pour ka, konmsi finalman, la parey ou pe dir, tou bann keksoz sa i kapab ariv avek nenport ki. Nenport ki dimoun. Dan nou tou, i annan, dan nou tou, nou fanmir, i annan lanmor, i annan moman difisil, i annan moman kot ou napa larzan, i annan moman kot ou pe fer kantite sakrifis, i annan moman kot ou tonbe, i annan moman kot ou perdi louvraz, kot ou perdi zanmi, ou perdi msye. I ariv avek nou tou. Savedir nou tou, a en moman donnen, nou pa kapab dir nou lekor, "Mwan zanmen mon pou ariv Mont Royal, mwan zanmen mon pou al kot tel sant, mon pou al rod tel lasistans." I pa ariv avek nou, i kapab ariv avek nou. E sa mon abitye dir dan mon lekor, nenport dimoun i kapab vin alkolik, nenport dimoun i kapab vin en droger. I mean, mon abitye dir kliyan, be mwan osi maten mon kapab al en kou dan geto. Konpran? I mean, sirkonstans lavi. I mean, konpran, maten mwan osi mon anvi, me o, lavi toulezour, lavi koze, pa gete kwa do, kisisa. Konpran? Me se kestyon of, be se desizyon ki nou fer. Wi, desizyon ki nou fer dan lavi toulezour. Konman dir, me mwan osi mon annan problenm. Me mon sekre se kwa? Fason ki mon deal mon problenm i diferan. Ou petet pou servi sibstans, me mwan petet pou dir ki mon kapab fer pour adres sa problenm. E mwan, keksoz mon ti aprann vitman, se ki lavi ek problenm i mars ansanm. Ou pa kapab viv san problenm. Be, mon fek pe ekout en sermon dan mon loto la, msye pe dir menm zafer. Napa nanryen ki vin pour nanryen, konpran? E i pe koz lo, par egzanp, plezir pour sorti. Bondye fini fer promes, ek zot later promiz. Be selman zot bezwen pas dan wilderness. 40 an. 40 an dan wilderness. Pa ti en zour. Egzakteman. Be la, be dir, be bokou nou, nou koz lo laglwar, be nou pa koz about the wilderness part. Be dir, but anything, par egzanp, ozordi bann dimoun ki bann hero, ou a get son lavi, ti bezwen pas dan wilderness. Ozordi nou pe glorifye Mandela. Pe Mandela, pa'nn sail through li. Konpran? Boug la, konbyen letan in fer dan prizon? 40 an menm, mon sir, sinon. Mon bliye ki letan in fer dan prizon. Mon Mandela dan prizon. Exactly. So, ou konpran? Ozordi nou pe glorifye li, but son, in ganny bate, dan fanmir, in ganny touye, in ganny martirize, in bezwen pas dan peryod difisil. And yet he rises. Egzakteman. E tou bann dimoun ki ozordi nou glorifye, par egzanp, bon, mon pe koz lo sa ki'n envant telefonn. Tan boug la in vin dir, mon fer de dimoun koz la difisil, dimoun swiv li. Graham Bell. Graham Bell. Be ozordi, tou dimoun pou salye li, annan dimoun ki pe ganny peye, pe anploye akoz sa envansyon ki sa boug in fer. Konpran? E dir tou dimoun ki, menm mon krwar Christopher Columbus, i ti dir i pou al sail the world, bann la dir li, ou pou al, lemonn, ou pou tonbe, ou pou tonbe, later kare. Boug la ti pas challenge and he went through. Konpran? So, e boug la i pe dir, but this is life. Konpran? I mean, pour vin en adilt, ou bezwen pas dan staz zanfan, adolesan, then ou vin en adilt. Be lavi se sa. E matirite, bann problenm i vini pour devlop ou li. Se ki mon aprann. Actually, mwan, tan problenm i vini, Labib actually servi sa mo, i dir, rezoui letan bann trials and tribulation i vin kot ou. I dir, riye, be glad, rejoice and be glad. What? I dir, rejoice and be glad, akoz sa bann lot i vini, i pe anmenn devlopman. Se menm sa ki pou build ou. Egzakteman. So ki mannyer ou vin en graduate? You need to go to university, non? Non? Ou bezwen prodwir sa bann kriter, ki bezwen demande. So ki mannyer ou ganny en skill, ou bezwen al lekol. So you need to go through the process. Me pa sa bout papye ki defini ou. Exactly. Sa zefor, sa process, sa devlopman, sa matirite, sa konesans, konpran? So, be se sa lavi. I mean, mwan, mon dir, se dimoun ki pe konplent parler. Par egzanp, mwan, mon lanfans was a tough lanfans. Me mon realize pour dir, mon lanfans ki'n prepar mwan pour mwan, a ki mon ete ozordi. Si mon pa ti pas dan sa lanfans koumsa, mon pa ti pou la. Mon pa ti pou vin sa dimoun matir ki mon ete ozordi, konpran? Par egzanp, mon aprann rezoui dan, mon fer riye lontan, mon rapel tan nou ti pe grandi, nou ti al pran delwil dan Lasante. Rapel, ti a donn delwil avek dile. Be ti letan, si napa dipen, si napa margarin, mon ti pran delwil, sa delwil la. And you know, I discovered, tan ou met delwil lo dipen, it was en zoli gou. E mwan, mon ti manz sa delwil lo dipen almost every day. Konpran? E mwan, ti kontan dir mwan, ou gete mon boy, sa ki nou annan sanmenm. Konpran? E ozordi, tan mon grandi, si ozordi annan, mersi Senyer, si nou napa, nou manz sa ki annan. Konpran? E pour mwan, it's no big deal. Mon aprann koumsa, mwan. That was the way i ti ganny fer. Si mon annan, mon annan, zour mon napa, mon napa, e mon kontan dir kliyan, ozordi ou annan, ou annan, demen ou napa. I mean, that's life. Konpran? Me nou bouze, be si bokou dimoun i konpran sa, nou pou war pour dir problenm li menm, i vin en challenge, i vin en devlopman. E par egzanp, mon pe gete bokou dimoun ozordi ki'n fer bann lorganizasyon, se bann dimoun ki'n pas en sitiasyon. Konpran? Par egzanp, mon pe get Parents with Hope. So, Parents with Hope, sa bann paran, parski deal avek sa sitiasyon de prop zanfan. En dimoun ki dan asosiasyon dezabilite, li in pas ek en zanfan dezabilite. Par egzanp, ozordi, mon ti pe get bann group Lamerik ti pe lobby about getting a lock inside a car, dan son boot loto deryer la. Ou bezwen en lock inside, akoz en de zanfan in mor, konpran? Be en paran ki'n perdi son zanfan, ki pe lager pour ganny sa. Konpran? So sa bann leksperyans lavi, e mon ti pe get en program lo CNN, zafer bullying osi tou. En msye ti perdi son zanfan, e ozordi i al dan bann lekol pour fer bann talk lo bullying. Konpran? I fer bann fim lo bullying. Me sa leksperyans lavi ki'n fer sa boug vin sa ki i ete. Si ti'n give up, ti'n... Exactly. Pa ti pou annan. Egzakteman. Se sa mon dir ou. So, lavi li menm li, letan i anmenn bann blow, annou deal avek, pour grandi nou matir, konpran? Me pa matir atraver drog, pa matir atraver la. Non, i pa the right solution. It's a waste of time, actually. Ou problenm i reste. Nou dwa ti zafer ki mon'n fer, mon'n anvoye. Mon santi bokou dimoun, menm sosyete nou pe konplent, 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 konplent. But yet nou pa pe do anything about anything, about nou prop lavi. I mean, mon eksplik se pa, se pa boug la i pe manz dizef. Toulezour manz dizef, so i al bwar. I'm like, I mean, lev al travay. At least ou pe manze, annan dimoun pa manze. I mean, mon zonbi, se la ki ou pa manze, al travay. Mon ti travay, mon 12 an mon ti travay. 12 an travay, mon ti al travay dan vakans avek bann zwe ki met bann gro tiyo sou edge la. Be mon ti ale dan pickup avek bann malbar, mon louvraz, al anmas bann akseswar, bann joint, dan pickup tou le vakans, that's what I did. Pour ganny en ti pocket money. So, ou travay. Ou lakour, al dir sa madanm, mon a balye ou lakour pour 25 roupi par zour, mon a penn pour ou. Avan mon vin travay Mont Royal, mon pa ti pe travay pour 3 mwan. Mon kit NYS, mon pa travay pour 3 mwan. Be mon ti al fer odd jobs, mon. Bann dimoun dan legliz pa annan lakaz pour penn, mon vin penn. Menm si i annan deor pour netwaye, mon al netwaye. Zot pres pour anploy mwan, tou, mon netway byen. Konpran? Me, I mean, ou fer sa ki ou bezwen fer pour fer. Si boug i bezwen led pour al fer blok, boug i bezwen led pour al koup lo propriyete, I mean, mon ale, mon. Ou bezwen fer sa ki ou annan pour fer, ou bezwen viv. Non, me bon, finalman, apre tou sa la, nou met maksimonm kart ater. Ki mon apresye, akoz pa bokou fwa ki ou ganny dimoun ki fer sa partaz onnetman, avek tou son leker. Mersi ki ou'n kapab partisip avek nou lo sa Koze Koz Kreol. So, mon krwar mesaz la, finalman, alafen tou sa koze ki nou'n koze an Kreol, se labstinans lalkol, labstinans drog. Olye servi sa de sibstans, olye servi drog, koz Kreol, rod zanmi, koze, koz lo ou problenm lavi, koz lo ou bann difikilte, e servi langaz ki ou pli familye avek. E sa, actually, en konsern ki mon annan, en gro konsern, actually, mon, si mon pe ganny bouze pour fer keksoz, se adres problenm avek zonm Sesel. Bann msye pa koze. Bann madanm osi, ou asipann. Non, bann madanm i natirelman koz bokou. Konman zot annan problenm. Nou koz bokou, me nou pa neseserman pour nou parfwa dir sa ki vreman i... Zot koze akoz i fason zot think. Nou nag, nou dispit, me akoz nou pe dispit, ki ou fristrasyon, sa nou pa pe deal avek. So pa tro krwar pour dir bann madanm i koze. I koze, mon. E madanm i annan problenm, otomatikman, akoz li bezwen think verbally, li. Wi. Sa ki pe dir, i pe think at the same time. So, otomatikman, i pou dir dimoun, li call son fanmir, son manman, son dalon. Mon ganny en problenm la, tele, tele, tele. Oke, tandis ki msye li fer lenvers. Msye li think internally. Li annan problenm la, i pou antre anndan li pour rod solisyon. E prezan, letan i ganny solisyon ki sorti. Malerezman, si pa ganny solisyon, le makout komet swisid. Wi. Donk sa se zot trap. Me selman, ki nou kapab fer? Oubyen se zot tonm dan sibstans. Wi. Devlop kiltir koze, at least, en dimoun ki ou bezwen pros avek. E sa ki mon aprann osi, ou bezwen en dimoun ki ou pros avek. Swa ou madanm, ou zanfan, oubyen en dimoun ki ou kapab, mon madanm i lager avek mwan, par egzanp, mon ti ava avek mwan, pran pour en accountability partner, ou bezwen en dimoun ki ou kapab, sirtou dan en pozisyon responsabilite, as a leader. Ou pa realize ou marse ek ki kantite pwa, kantite... It's a lonely job at times. Akoz i annan serten keksoz ou pa kapab diskite. Wi. Mon pozisyon travay, mon pa kapab koz avek mon madanm. Prezan, you need to have somebody ou accountable avek. Ou kapab koz avek, ou konnen, be la, dir, mon zanmi, be la, mon... Wi, me menm bann sikolog ki asiz ek ou kliyan, ou pe dir li ou ta problenm, ou ta issues, ou bann problenm lavi, li i bezwen al ganny counsel avek en lot. En lot, yeah. Bann per. Yeah. Per i bezwen konfese ek en lot, akoz i pa kapab viv avek tou sa bann... Soz anndan. Wi, pa kestyon asiz, al rakont dimoun, me i zis pour kapab retire. Konnen? Annan sa zorey ki ekoute, parey ou'n dir taler, zorey i laport. Wi. Me labous osi. Wi. Me laport, keksoz i antre, keksoz i sorti. Egzakteman. Alor, annou fer antre bann keksoz ki pozitiv e annou fer sorti bann keksoz ki pozitiv. Bon, ben mersi Antoine. La prezan nou a gete ki bann feedback lo bann diferan keksoz ki nou'n koz lo la. E ki ou deside fer avek tou sa bann bagay ki nou'n esey donn ou. Mersi pour swiv. Mersi.